Megami makkokkoe mammula bimbang tauwe. Nasaba poleganna tau mappasala. Iye, poleganna. Biasa wale akkali baraka kada, "Iye je ro pade ko engka tau lo mabbalu iti, oko pasae." Nabawa iti na lo pasae, tappa engka tau makkutana kada, "Siaga lina manuta?" Nasa, "Tania je manu, iti." Madde yo nate kasi tau leppa. "Siaga lina manuta?" Makkada, "Iti mi ubalu, tania manu." Sennang kasi tau, nasa, "Siaga lina iti ta?" Mammekko ni tu. Nasa, "Beje iti to ngami je." Nasaba taccuci ni otakna. Pak tellu ni nasa tau makkada maneng manu, na iti mi je. Sisa nangka tau nomor eppa makkada siaga lina iti ta, makkadani 20 sebbu. Akkadani iti to kami ro ya biar salah pakita. Makkuani he. Iyaro barasanjie na amalkangnge, mabbaca doangnge na amalkangnge to matotta riolo ro ulama kita gurutta Kiai Mui mopa mappagguruangeng ro. Na makkada mana cocok, sisenneng ka pole. Salah iye, mubasi, salah iye. Makkadani beje salah tongeng ijero. Ite gare, nacuci mettu yo tata. Makko mo narabbimba de sa jabanno jamai re, salah tongeng ije kapang. Ede tongeng na jamai. Itu karena mencuci otak. Doktrin ini, iya ni ampai muba mana situ makkokkoe. Ya, mewa ka tu makkada de. Maka je, na maka je tu nase, engka dallelena. Ulama itu ketika apapun itu pasti dia berdoa. Nabitta bawa wattunna lo bolana Ibnu Abbas, lai palennakan nanre, dena langsung manre. Makkada na podang Ibnu Abbas, saparang onromi ka masempajang meka melo dongako. Itu jadi, iya kongka tau papalennakan nanre tilo dongangi. Iya makiro. Iya poleko nitu nangka yasa baca doa. Iya kan makiro. Tapi napasala maneng ini tete makkokkoe. Itu, mabbaca doang, de maneng ni gaga iro. Itu. Na manessa ro makkada paddoangeng tolak bala. Ya kan begitu. Kemudian iya kongka anre na illau doangemmu, pasti engka barakka ko tu. Makiro, ne tu nampai tau matotta dulu, de nalasai mani anre. Itu, anak monri tu manatu makkokkoe na make garupana lasanna. Itu, apa maponco lada bani bacana, biar bani bismillahirrahmanirrahim. Namu yaro na bala to mani madari to ko bani sumpana na kana rahmanirrahim. Itu, jadi, kihe, jadi iya naro mappakai ngakai. Bettuanna engka hatui di annennungette. Iya ko melo ipparimbangi te makkada ko to melo mabbicaranu, Bu. Aja na dalil ipake, meloki makkada imbangi to, bettuanna meloki mappakalariang. Magampang. Makkada ite gare iyaro tau iyaro gurutta, na mancaji ulama maneng. Ulama mancaji wali. Gurutta Kiai Mui mancaji wali. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mancaji wali. Gurutta Malik Belawa mancaji wali. Gurutta Saada mancaji wali. Najama maneng iyaro jamangnge napasalai te makkokkoe. Tapi mancaji wali. Iya kene nanu nacecca Nabitta siba Puang Allah Taala, de na mungkin mancaji wali atau panrita. Na najama maneng ro, na iya maneng ro napasala te makkokkoe. Jama-jamanna. Tatta coba ni gare bali ipemang. Itu. Tacoba ni gare bali. Sininna ro tau mappasala engkaga ulamana mancaji wali. Sapara na gare. Kita ni gare. Eke kana mita ciori. Na manessa ti makkada gurutta tia ko tedong engka bate kajena. Iya, ko tau wali tu, tau panrita, engka tu batena. Na naita tu mate, karamana gurutta Kiai Muing, karamana gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Engka maneng tu. Pasti mancaji wali. Ya iyaro najamai, de naceccai Puang Allah Taala siba Nabitta, justru napojimi. Apa de na mungkin mancaji wali ko naceccai. Na makkiro. Jadi iyana tu yampa iyana tu waccuri ya. Nappa ni magampang. Iya ko iya ciori ya ro Pak Bu nangka mo dallele na makkoro manessa. Iya ko kui matu suri munri kai tanai. Makkada magi ne mujamai tu, makkada najamai iyaro. Iyana ro lo mutanai. Ka makkiro. Walengi sidi kisah. Ko makkada dega dallelena. Saya itu sampaikan Bu semua ada sanadnya. Cuma biasa tuli de me Pak de, dega tau makkutanangi makkada magai. Iya makkokkoe nappai muba mana pakkutanang, kinri dalasarna, kinri dallelena. Saya sampaikan itu ada sanadnya. Ketika Sayyidina Ali, ketika Khalifah Umar itu meninggal, wattunna mati Khalifah Umar, Sayyidina Ali itu berdoa, "E Puang, talengnga kasaf, bukkarengnga pakkita batekku, lauwitai Umar lala kiburu." Nasaba magai, iya Umar de pagaga tollo tanaiwi de nagerai. Meka mitai ko Mungkar Nakir pole nagerak toga. Itu Sayyidina Ali tu. Apa Umar kan pacicereng. Jadi dia minta berdoa itu. Dan itu hadis, Pak. Makkedai Sayyidina Ali, "Bukkarengnga pakkita batekku Puang, meka mitai Umar." De metto nasalai kiburu, nasuruh tema de nappa monro alena. Monro Sayyidina Ali, nasa meka mitai, nacairi toga Umar, iyaro malaika e kongka de banta toga. Ternyata wattunna engka malaika Mungkar Nakir makkutana langsung igerak ko Umar. Lai gerak, makkeda Umar, "Mamu gagu kanasa, makkutana, makkutana." Naiya sahabatna Nabi Muhammad. Mammekko ni malaika e. Itu je. Berarti nappenangkurangi Nabitta. Ega kiro. Makanya orang masuk surga itu, Bu, bisa syafaatnya Rasulullah, bisa syafaat orang tua, penghafal Al-Quran, bisa syafaat ulama, guru-guru kita. Kan begitu? Iya, ku idi me entama suruga nasaba amala tai maka bela. Iya tona sempajang maka lasi, iya tona patakkalupang. Itu kiro, iya tona maka ega nillau. Itu, marajing. Tapi dengan syafaat tu, iya naro irenungang. Jadi makai katulala syafaat. Ya ko dena ko Nabitta, kita dapat syafaat dari Al-Quran, bisa dapat syafaat dari anak, bisa dapat syafaat dari ulama. Na manessa engka bandera na maneng tu tau he. Idi gurutta Kali Sidenreng ka manessa he. Na gurutta tu bapak guru ki biasa he. Iji mabbali bola topi he. Kiringangi Fatihah. Kiringangi Fatihah tau panrita e. Bertawassul. Gitu. Kiringangi Fatihah. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle alumni Mangkoso, kiringangi Fatihah. Na tau menre na banderana iyaro nasaba wali. Ulama itu ada tempatnya khusus. Itu di Rafiqil A'la itu kan tinggi sekali kedudukannya ya. Maccio mani okor. Nah, makiro. Itu penting. Jadi ya ku idi amala tau mabela. Makanya doa-doa itu saya selalu bertawassul itu kalau anu. Nasaba mage membacakan Fatihah ke ulama, nasaba de karoginna. Nah, makiro, karena kita adalah santrinya. Makanya itu uloi massiara kiburu, lo laloki kongka kiburu tau panrita kuro loki siaraiwi. Magai, saya dapat nasihat dari zuriatnya Datuk Kalampayan di Kalimantan. Ketika dia ziarahi kemudian minta, saya minta berkah, makkedaka talenga paddissengeng nasaba amalan ga atau aga. Iya miro bawang napodanga makkeda ziarahi para ulama, baik dia hidup maupun meninggal. Karena boleh jadi dia salah satu di antara mereka itu ada nanti yang menarik tanganmu masuk ke dalam surga. Kan makkomiro, siaraiwi, cuma mega mi tau salah siarah. Lao katteppu-teppu ko kibur'e, itu salah-salangi. Datangi kemudian doakan. Nah, makkomiro. Ini penting saya wasiatkan, Bu. Jangan hilangkan itu. Iya na muslimah de napahangi ero, iya makunru lada. Itu, iya, jadi memang perlu. Jadi itu, aja nah, macam itu nih. Setengah nang. Kemudian saya wasiatkan itu tadi, makkeda amalan toh, jadi ko pura massempajang subuh kai mero biasa ibaca itu. Engka tu makanja to, apalagi ko macoa-coa ni umuru'e. Tapi iye je tu lakalamau, de je tu nappe coa, mappe tuo mi. De nakkeda matoa malolo nalamaneng. La ilaha illallah ibaca wekka 166. Kemudian Allah ibaca 66. Kemudian hu, kada hu, hu, iyaro ibaca 77. Jadi la ilaha illallah 166. Iya, jadi magampang mo tu lai paccennai bilang pila siratu e ciceng nappa itambai dua latte. Nappa si itambai si dua latte karena 66 iyaro Allah. Iya. Kemudian hu itu 70. Hu, hu, tania huwa, hu, hu bawami. Sebenarnya itu hu huwallahu la ilaha illa huwa. Itu kembali. Cuma hu itu kan sikirnya ruh. Insya Allah ko taamalkangi cicemmo. Cicemmo, iya ko subui taamalkangi, iya ko tulle malai subuh mangaribi makanja pa, tapi namo cicemmi. Insya Allah itu dalam keadaan husnul khatimah. Iya. Bokong, bokong makanja iya. Iya. Iya naamalkangi itu insya Allah. Jadi di astinya dewa kada tau malolo tau matoa bawang, istilahnya amalkan itu. Iya. Namo si, tapi cicemmi tudang, cicemmi tudang, ibaca ro, la ilaha illallah. Aja tapisa-pisai. Jadi lettu pi la ilaha illallah, nappa ki lette lako Allah. Tapi ditebalkan, aja takkada Allah, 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 tapi Allah, Allah, Allah. Itu dianukan, Allah. Kemudian hu, insya Allah. Makkuiye. Iya ko to mabbicara magi nangka sikkiri makkoro. Iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala tubuh kassara, nyawa, rahasia, dengan ruh. Itu pabberena Puang Allah Ta'ala. Watakkalewe tu sikkirina la ilaha illallah. Iya ko sikkirina tu ruwe Allah. Iya ko sikkirina rahasia e tu hu. Nah, jadi iya makkeda tau panrita iya tu sikkiri anre. Iya watakkalewe tu anrena la ilaha illallah. Iya tosi tu nyawae Allah. Makkeda te qalbun. Atie. Iya memang to tu atie, iya namareppa mo nateppu Allah, Allah, Allah. Ina tette tennangi. Namo meki matinro iyaro tabaca ro wadissa. Allah, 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 Allah. Iya ko tulle pasisumpungi materru iya tu. Iya ko matinroki masikkiri materru iya tu. Iya ko peseddingi matu maderri tu tadapi Allah. Maderri tadapi iya tu. Tacoba mamalkan itu. Sisambung iya tu. Iya na tu naamalkan alena panguluta Abu Bakar. Jadi Abu Bakar tu ko matinro iya na mangerro, makkedani Allah. Berarti matinro itu. Iya. Jadi makkeda nakkedana Allah, Allah. Matinro ni. Iyo pi di mangerro mi. Iya, jadi itu amalan. Iya, amalan. Insyaallah mammadai, mammadai iyaro taala. Kemudian aja tasalaiwi laqad ja'akum, aja tasalaiwi. To, laqad ja'akum. Termasuk sempajang sunat subuh e tapaterette ni iyaro alam nasyrah sibawa alam tara kaifa. Alam nasyrah qul ya ayyuhal kafirun. Nappa alam tara kaifa dengan li ila fi Quraisyin. Nappa surah Al-Ikhlas wekkatellu, tapanennungeng iyaro makanja tu. Iyami ko de tulle malamaneng, tapi teni. Iya. Alam nasyrah dengan alam tara kaifa. Iya. Jadi itu untuk supaya pabbura lekke, pabbura peddi lekke, pabbura peddi uttu, de' nakenna te penyakit tulang. Iya. Insyaallah itu alam nasyrah dengan alam tara kaifa. Iya, makanja tu, pabbura itu. Iya. De' na iya tomi, de' na iya miro bawang. De' na iya ro bawang makkeda pabbura uttu, tania. Ternyata makkeda namo wija-wijanna tu de' to napakkere. Termasuk anak-anak kita itu tidak akan miskin yang mengamalkan itu. Iya, anaknya itu dijamin. Iyo pomi di de' ga anatta sabbarani. Iya. Kemudian alam nasyrah dengan li ila fi Quraisyin itu kan ko engka tau melo majasi pakkoki di de' nalettu iya tu. Diselamatkan. Iya, ko paccale gi ko mai pejaba namega pa maderri tu ko ciddi onrong namega tau melo monroi marajing. Itu. Iya, marajing ko camak ini, oh, makkega memang ciddi camak. Mega massikola camak na ciddi mi. Iyanaro maderri tu, iya, ko itu. Jadi itu amalkan. Insyaallah ko engka kada mui kareba maja tu de' nalettu ko idi. Insyaallah barakat. Iya tosi tu ko qul ya ayyuhal kafirun dengan surah Al-Ikhlas tiga kali, pada ko to massidekka ulawa pada rajana lino. Nah, iya, pahalanya besar. Iya. Talamanenni, iyanaro pe makkeda alani wirid ro, rakaat pertama alam nasyrah dengan qul ya ayyuhal kafirun. Iya ko rakaat kedua alam tara kaifa li ila fi Quraisyin nappa qul huwallahu wekkatellu. Iya, makkoniro. Jadi nalamanenni to. Iya, itu amalan yang kita anukan. Saya kira iya nupangolongeng ibu, mammuagi-muagi napabarakkai Puang Allah Taala. Itu panennungeng anutta termasuk iya ro membaca Asmaul Husna ro. Namo makanja ko iya apalai. Tapi tania iya ko pahakiki bita de' nakkeda tania apalakna. Tania pahangi apalak iya ro, niga iya ro Ar-Rahman. Niga iyaro Ar-Rahim, niga iyaro Al-Malik. Issengngi. Iya, makie. Megai di, karena Allah itu akan datang dalam waktu silih berganti. Misalnya pabbalu, de' natarala balu'na. Berarti Allah yang maha menyempitkan yang datang. Tania Ar-Razzaqna. Iya ko taralai balu-balu mabessai tarala gagai Ar-Razzaqna pole. Jadi aja muannoko narekko de' natarala nasaba itu wajah Allah yang kau sebut tadi. Makkiro. Kita paham ya? Mangka tu, termasuk alena pangulutta Imam Asy-Syatibi tu narampe, engka to ita narampe Profesor Doktor Ali Jum'ah, makkeda magi ni suroki rida terhadap takdir, pada di kongkanana, salai natappai bampa, de' ni ladda i bampa, kongka ga pelanggaran, iya je malanggar, tappa mewai, nappa ni ladda, yo poko malemma-lemmai makkeda dampeng, ka de' kasi wattung kai le capu-capu ni, makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Iya ko takko nalekko ujian na takko mannoko-noko ko. Betul na, nappa ni naladde. Makkedina mecigau tayyem mewa. Iyo poko makkeda idi manippo tu de kasi gaga urennuang, nacapu-capui Puang Allah Ta'ala. Makkuiro bate pahang iyaro. Iyanatu nakkeda Allah rahmatnya lebih tinggi. Wallah, aga sana? Innallaha taglibu ghadabi. Iyaro riona Puang Allah Ta'ala yasenge caina. Iyanatu ampai makkeda, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai." Jadi Puang Allah Ta'ala macai ladda tu ko, jadi ko engka nakennaki lasa, bu aja tak dari ke jolo. Aja tak, wih, manusi. De, tappa anu ya, tappa tilawi. Ko Puang Allah Ta'ala, "Allahumma anta syafi, la syifauka illa anta syafi." Ya syafi, ya syafi. Ya naro tapa koli-koli. Kede Puang malemma kasi atamu ya, dampengi. Makoro, pada ko engka anak rekeng lai, ya le kepalanggaranna cedde, na tappa lai getti do cilinna, na tappa makkeda, wih, kasi na mapeddi, paja ni. Yo poko mewe makkeda, "Macam kote, dapat, dapat, dapat ni ladda." Makko mati tu Puang Allah Ta'ala lokko atanna. Iya, tapahangi ro. Jadi, iyanaro perlu ridho dengan takdir Allah. Saya kira iyanaro pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya. Iya. Ah, ndak, begini ya. Sebenarnya, iya tu sempajang sunnah 10 Muharram, itu sebenarnya untuk, yang 51 kali itu dibaca surah Al-Ikhlas. Amalan itu sebenarnya untuk ibadah 700 tahun lamanya. Hampir sama dengan 700 tahun. Dan itu diampuni dosanya. Jadi itu amalan khusus. Cuma itu kan maliwen itu. Iya, maliwen. Iya. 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 Saya kira itu, Bu, ya. Oh iya, betul. De sitongenna ni pasijama, dua niat ci disempajang. Iya, bisa, bisa, bisa. Bisa, iya. Masjid dengan sholat sunat wudu bisa, dengan sholat sunat rawatib bisa. Iya, bisa, insya Allah. Mari kita sejenak berdoa, Bu, insya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma man la yasjidhu samun an sami. Wa ya man la tughlituhul kasratul masail. Wa ya man la yatabarramu bi ilhahil ibadihil mulhin alaih. Adzikni barda rahmatika wa karamati istijabatika. Ya Allahu nahmaduka ya ghafurun ya syakurun ya rahman ya rahim. Ya syafi asfina syifaan la yughadiru sakaman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Alladhi allama ya Rabbi i'timad alaika ya Allah. Istishfatik ya Allah, wa bihaqqi jahi indaka wa atsikil fa'sa ya Allah. Ya Rahman ya Rahim. Allahumma ya Allah, Allahumma anta syafi isfina syifaan la yughadiru sakaman. Allahumma anta syafi isfina syifaan la yughadiru sakaman. Allahumma anta syafi isfina syifaan la yughadiru sakaman. Allahumma anta syafi wasfi mardana wasfi mardana wasfi mardana innaka anta syafi innaka anta syafi innaka anta syafi. Atsikil fa'sya rabban nas. Allahumma ya Allah, la narju siwaka wa anta rajauna ya Allah. Wa anna lan nahlika wa lan nahlika wa anta ma'ana wa anta rajauna ya Allah. Faj'alna ya Allahu ahla Indonesia salimin alimin fi kulli bala'i dunya wal akhirah. Allahumma ya ilahana min ibadika syakirin wa min ibadika salihin wa sabirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa min ibadika alladhina ya Allahumma asau fil ardi kahaunan wa na'muru bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Haqqu ya Muqim. As'aluna ya Allahu salimin. Wa min ma'afi fi kulli bala'i dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.